السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. قيل: يا رسول الله، أنصره إذا كان مظلوما، أفرأيت إن كان ظالما، كيف أنصره؟ قال: تحجزه أو تمنعه من الظلم، فإن ذاك نصره. Nazirin, aijja mongolbar, Disemboror 7 tarík, 2021. Aijja ekkán hás mozu loi onórar sámne aiccí, aññí onórar bái Mufti Ilyas Hanif Nadwi. Asóle goto hoyek bosór lóti ei mozlum koumoré, koumor kissú goddar ókkole zulum setum gorí aiyér. Cúdu ítara zulum gorér én no, ítara endilla mahól banaiyé manúicoré Mogór decóttu aró beci hóraf obostár moiddé raikkíl. Kissú ítara sorkari manúicor loi taallukat asé hoiyóre yíanor fordar moiddé ítara nazayes faida uçáiye. Ziyánolla yar ag foijjonto kúla bafe awaz tulón muckil accíl, ehóno muckil, tobe tarforó agottú aró bout asán óiye. Ítara endilla mahól banai, Balapuror moiddé ba Babanogoror moiddé tarár birudde odiyo kilip aile uddó ítara goiyá kendilla gorí pec gorí dito. Ek decór boundarir moiddé, hududor moiddé, arek decór fouji óuk ba biman óuk, endilla kissú dahél óiye, decór sorbomuhottó horón óiye, decór esteklal nuksan óiye én buzito, endilla gorí pec gorí yar, inor hélaf zulum setum gorá baitu. Te aijjar bidiyór moiddé onóra hás gorí Balapurot asón dé ar Babanogorot asé dé manúic ókkolore kissú foigamat ókkol foóñsaibolla Balapur PS-or torfóttu añáre hás gorí dhakiyóre hoiyé, góre góre zaiyóre, zupuri zupuri zaiyóre hoitó hoiyé añáre dhakiyóre, tuáñí eggúa manúic góre góre zaiyóre hoónottu aró ei jinis yían hás gorí Balapur edde, Babanogoror ba Háidrabador moiddé Rohingya muhajirin zará asé, ítarar name umuman yíanottú kissú hotá ói faille bairor maincólla yíano faida óibo. Hás gorí muhátab óilde Bormar muhajirin zará Balapur edde, Babanogoror moiddé asé, ítara goto hoyek bosór lóti ze zulum setum solér, inor birudde kissú añárar báiyain, maa boinain seton óiye. Zulum hoóde íba zulum. Zulumor ahéri óile entehá foóñsile hámaka. Yían beci din Alla no só. Háliya, yáni Disemboror 6 tarikor din Balapuror moiddé zará neta dabi gorí, húd sakta neta, hás gorí hoyek zon manúicor nam loi, ítara aró hoyek zon asé buli hoór, Nur Hasan, Toha, Zubair, Ziyaur Rahman, ítara hoódde Kuran dóriyóre, cófot goríyóre hoyek zon ettefak óiye, koumottú 2 thiañ faileyó ín bák gorí háibo buli. Yáni ítara beci beimani zin goré, íno beci imandari bábe goijjé. Kuran dóriyóre, sóon gorí ettefak óiye, ítara ziyólot gileyó beggún eksáñte zaibo, koumottú 2 thiañ houk, 4 thiañ houk, beggún imandari bábe bák gorí háibo hoiyé. Goto háliya beca beci manúic Balapurot giyé, zin onoráre cámrar moiddé dahá zaibo. Tokriban thiañ foicá loiyé dé zaráttu eibáfe sóñço sóñço nazayes ujuhát loiyóre kissúr bái aiccé, kissúr maa aiccé, kissúr oinno egana guccí aiccé, ba cúndor maiya uwa zibáre taráttu biyá goittó mone hoór, razi no ó, íbare torá torá bahana diyóre golot faida ókkol tuillé, thiañ foicá gunári loiyé, hás gorí añáttu yó 12,000 gua thiañ gunári loiyé. Zin añára háliya zaiyóre Mollapur PS-or moiddé hoiyí, cekayot doros goijjí, sáñte sáñte Zubair, Nur Hasan, Toha, zehetu Ziyaur Rahman hoódde íba Balapur PS-or andar no óiye hísafe íbare házir gorí no fare. Ítara tin zon giyé házir goijjé. Háliya rait foijjonto aiccíl. Raitor 9:30 foijjonto añára sókalot tulóti zai, 10 tha 11 tha tulóti zai, raitor 9:30 foijjonto yíñot aiccílam. Komplain lekíyore añára aigígoi. Háttú hothiyá háiye dé, keén loiyé dé, endilla za manúic giyé, zedún manúic giyé, tokriban 1 lakor uore lóti hagos yíanot aiccé. Fulic tánar boro, íbaye háttú hodún loiyé, kiyólla loiyé, háratot diyé, háratóttu loiyé. Raitor 9 ta foijjonto cákki ól loiyóre komplain leká giyé. Toi sorkare yíanor intezam loibo. Aññí hás gorí añár Rohingya báiyain, zará Balapur edde, Babanogor asé, ítararé e hotá foóñsaiyum dé, hotá hoitó hoiyé dé onoráre. Endilla zodi honíkka sámne fulícor bazá di, ba fulícor bazá nodók, dómki-hómki diyóre, honíkkattú zodi honó maincé thiañ kúijje dé óile, súza PS-ot zaito hoiyé, onoráre nodhoraito hoiyé. PS-or moidde age zeibábe zaito aito, honó Nur Hásonoré loi zaibá, baáire tíaite aibá, tuáñra Nur Háson tará bítore zaibou, tuáñra nomayandagi gorí to hoiyóre íte eçe saá faní hái aibóu, endilla honó cúzuk nái. Cúza cúzi tuñí zaiyóre hotá hoi faribá, ze honó Bormaiyar loi tará hotá hoibóu hoiyé, nodhoraito hoiyé. Endilla zodi hás sámne honíkka goré dé óile, inoré fosró nodito hoiyé, cúza tánat zaito hoiyé. Kiyá, sorkari torfór uore honíkka ek foisá hoónor zimmadari nái. Fulícor name zodi honíkka loiyé dé óile, ítara hoó dé fulícore añára beton di, ar fulícor nam bebohár goré dé en honíkka faile, súza ítara uddá hanot dóri aníban. Yían ekkán PS-or torfóttu hoigiyum. Arekkán hotá, ziyán baáir decót táko dé ítara yó ki fúni no, hás gorí Bangladecót táko dé ítara fúni loiyón. Indiyar moidde noiya honó manúic aibór endilla gunjaic nái. Noiya honó manúic aiyón mani, ítara foriskar en hoiyé dé, baáittu bou anon. Hatta ke Háidrabador moidde baáittu zodi biyá cádi goré dé óile, Jommúttu maiyafua eçé aní no faribá, entú Jommú nizai faribá dé, entú Dilli nizai, zaigói faribá dé. Uáñttu biyá gorá foré eçé, entú cúza zaibá goi yían hoiyé. Aró yían hoiyé dé, honó maincór hañsé aiccé dé óile egena guccí, zar hañsé aiccé ítaré yó, ze aiccé ítaré yó, cúza ziyalot dibou. E hotálla Bangladecór moidde zará asó, zará acanok Indiya aizogói ba aibólla erada gorór, dalal ókkole bibinno cúzuk cúbida daháiyoré, aníyoré Kolkatta foijjonto félai diyé goi, ítara en mone goré egena guccír foijjonto foóñsile honó báitta tái zai faribóu. Noóile bicí beétor óibou. Eçé aiyóre egena guccíye dé rai no faré, ítarar birudde monhala ali gorá zai. Endilla golot fáhami loi ba dalalor endilla dúkar moidde foriyóre egena guccíye etodin fore lak faiyé, ítarare yó zodi rakíto zar dé óile, tarare yó mosibótot foribóu, tuñí yó mosibótot foribá. Yían ekkán. Arekkán hotá, onoráre etto solli nonde komplain lekí aiccí. Bout manúic giyé, zaráttu kissúttu 25,000 loiyé, ar kissú 17,000, ar kissúttu 12,000, 13,000, añáttu 12,000, ar kissúttu 5,000, 3,000, 4,000, endilla, ar kissúttu 21,000 tiañ mobáil hári loiyé, 4,500 tiañ loiyé, endilla beci giyé, zinor tokriban hagos ziyán goto háliya leikké, tarare sámne sámne loi, hone hare diyé, aññí Nur Hásonoré diyí 5,000. Nur Hásonoré sámne ainní, Nur Hásonottú uzar loiyé. Íte juthá bat, ei sei hoór, ítarattú yían bade ar kissú no óibou. Tói aññí subutor sáte giyé hoiccé, añáttu fólana fólana guwá asé. Engorí, eibábe komplain di aiccí, manúicoré yián hoiyón dé ki, onorá dóijjo dóron, kanun átot noloiyón. Kanun átot mani, éçe goto háliya uggúa maiyafua, beci ruhál mikká uggúa maiyafua, zaiyóre ratiya fáka fáki beci gorér. Yíañçe goillé dé bák. Ítarare tuáñrar tiañ di nelaiyúm dé, etodin tuáñrattú hamaiyé dé tiañ ín di nelaiyúm dé, endilla hoódin fáka fáki gorér. Fore fusár loilé ibá honnúa, hoóde ibá tuáñr bou. Ar ítara zeén óibou nizor góror mamela tomaidé góror fuaindor baf, ei hísabe, zalem óileyo mozlumor moto, ítarattu beci hamdordi táibo. Kintu hádis córifor moidde yían no aiyé. Nizor bái zalem óileyo ítare modot goittó hoiyé, mozlum óileyo modot goittó hoiyé. Mozlum óile modot goríbo, yían to beggúne zane. Zalem óile kibábe modot goríbo, yían hádis córifor moidde hoiyé. أفرأيت إن كان ظالما كيف أنصره؟ Zalem óile kibábe modot goijjum? Endilla zamai zodi gúckhór, sútkhór ba endilla manúicoré zulúm goré, ítarar kibá modot goríbo? Ítarar modot gorónor giyé óile, góror moidde bouwe muhásaba goillé, e tiañ ín anor keéngorí, ki bunda bandi rakór, hontú anor, háttú loór, ín zodi hísab goillé, tói yían zimmadari adai óibo. Tói Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame ki hoiyé? تحجزه أو تمنعه. Tuáñra íbaré ruki raikba, íbaré golot ham. Tói ruki rakón, yían óilde taralla modot. Tóile añára yían endilla ham goijjí, añára zará zulúm goijjé, ítaralla yían bálai, yían saái de, ítara sámne zulúm nogoré, zulúm gorónor duara duniyai akératot borbad óibo, ziyólot zailé ítarar fuain sóin eçé búka mori billa de no noóuk, tarár fuain sóin bou fuain no hosto nofóuk, tarár hándan ólor bodnam noóuk, añára yó yían saái de. Ei hísabe fottek zonoré yían hoiyúm de, nosiyot goijjúm de bái aññí, kanun átot noloiyon. Rasta gaçor moidde tarare egena guccí ol loiyóre, ítara ehón fáka fáki beci gorér, ítara loiye torko bitorko goríyore, ba ítara baáire aile, eibábe rasta gaçor moidde dóra dóri, uzor diya di, gala gali nogoijjon. Indiyar moto zagar moidde insaf zorur faiban, hañ, age edde fore ói táke. To añárar ma boine zaráttu zebábe zulúm gorí tiañ loiyé, beggúne hoiyé, aró kissú táile iñot zaiyóre, PS-ot zaiyóre hoón goi. PS-ot fottek zonottú zaiyóre tuáñre zulúm goijjé dé inor subut dibólla ektiyar asé. Beggúnoré hás gorí e hotá dorhás gorá zadde, onorár sámne zodi honó subut táke, onorá sára PS-ot zaiyóre don goi. Itara intu neeli ok, baire bitore tai ok, onore nuksan fosai faribo de iyan bilkul no faribo, nuksan fosai faribo de iyan bilkul kabile kobul hotá no, iyanolla dorano foribo. Zar hásé subut asé, itiyo no gile, zattu subut nai, ite to zai no farer. Toile koum ibare basai loibo hone? Koumore basai loinna kisu manúic ta foribo. Molor hat zodi sakki diya no óile, to balo no gile, oinno honikkeyo no gile dore, zaibo hone? Etolla buli zarar hásé subut asé, tiañ foisa loiye, zulum goijje, endilla subut asé, itara meherbani gori, PS-or moidde zaiyore onorar subut joma goron. Gobá don, hát samne loiye, hár átottu loiye tiañ foisa. Onor hásé subut tákanor fore, one zodi no zon de óile iyan bilkul gunagar óiba. One koumore aro zulum goribolla mouka diyon banoibo. Endilla zalem olore, iyan asole taralla ducmoni no, añárar zati hono ducmoni no acil. Itara eibabe mahol toiyar goriyore, hodún Rohingya, kamzur, mozlum, kabadi feñçai há de ba oinno kisu lebargiri gori há de, endilla manúicottu uggúa ma zibattu 25,000 tiañ loiye buli hoó, adaron suli suli de de, adaron sulile 1 kilor fisone 20 tiañ fa de. Ehón 25,000 tiañ maiyafuaye 6 bosór foijjonto no háiyore zoma goijje, uggúa fuare Mohammad tara misail zamor moidde honor zagat dóri itare suraillibar name 25,000 tiañ lon, iyattu aro zulum ki óit fare? Ehón hás gori lekafora ola manúic zara asé, itarare e samne zaiyore subut taile one zodi sakki taon de óile, one dalal olor dalali, zalem olor dalali no goriyore subut in pec goron, nizor gobá pec goron, iyan óile de koumore modot, koumore basaibolla kucíc goron. Koumor hás goitte dil ekki boro lage, fet falon, fetor danda goron, iyan fottek zone gorer. Nizor fetor sinta beggune gori fare, ha, koumor sinta goribolla buli mon mansikota ta fore, koumor hás goribolla buli dil boro ówa fore, musibot aibo de iín bordac goijjum, e jinis iyan ze dilor moidde ani fare, ite koumor hás gori fare de. Te eibabe haliya kisu manúic giye, gobá sakki, zarattu tiañ foisa loiye, iín beggune milaiyore 60-70 zon óibo, itarar hotá beci bála gori fúinne, fulice bar bar e hotá hoó de, tuáñra tiañ diyo ka? Diyon nan tuáñrar kosuri. Fore bisar óibo de. Añí beggunor torfottu ki hoiyi? Sar, itara manúicore domkai, giya gori, itara ere manúic uggúa no aile, PS-or moidde ane, PS-or torfottu itare fathai dibolla, giya gori dibolla, tiket tarai dibolla hókum diya za. Itara ore zaiyore, añárar hotá sole bitore, añára cang gori hoillum, tiañ 10,000 dile tai de giyari, 20,000 dile tai de giyaribi, en hoiyore tiañ foisa loiye. Arekkán hotá iyan, añára beggune zani raikkon, añáttu tiañ loiye, ar añí dabi goille iyan loiyore kuthor moidde kes no. To haliya de to sakki loiye, sakki fusar loiye, sakki asé ne? Ode ere sakki hoçe faiba. Fottek zone ene gus loibe, moidde itara agreement-o no gore, sak manúicor samne-o no lo. To iyanor dara ki ó? Itara zarattu tiañ foisa loiye, itara dawa nizor hotá pec gori no fare, kes gori no fare, complain gori no fare. Kute tanaye hono subut sára jinis in no lo. Onora ze honikka zodi samne tiañ foisa endilla loile subut giya gori felo, ek to ki tiañ no diba, ar honikka zobordosti lodde óile ki goriba? Subut giya goriba, rekod goriba. Noile tiañ loiye de itar ekkán kagos dito hoiba, manúicor samne diba. Endilla haliya bout zon giye de, to arek zonor maiddome tiañ loiye, manúic ibá zai hoiye, añár átottu loiye tiañ, edun, eto aza. Endilla subut no dile mon hóraf gori fariba de, kintu kanunor hotá de to no hísabe lowa no zaibo. Beggunore e hotár dorhas gora de, midiya ólor moidde e befare honikka hono midiya zodi aiyé de óile, Balapuror ba Babanogoror eriyar moidde zara hotá bála gori mudda iyan pec gori no fariba, to kiyólla itarare endilla gorer de, manúic kiyólla zoma óiye de, en gorer de, iyan zodi bála gori hoi no faille, honikka midiyar samne no zaiba. Jufuçer moidde midiya ola gile, itarare en en cekayot no goriba, ziyanor dara tuáñr kes sóñço ói aiyé. Endilla ekkán kesore fañs tikka kes banai no óillo. Etolla honikka zeno midiyar moidde boyan no diyo, kanun átot no loiyo, bála gori táko. Tuáñra baittú hono manúicore eçé no aniba, hás gori PS-or torfóttu mana gora giyé. Tuáñra baittú zodi hono manúic eçé ainno de óile, tuáñrttu de cúza jelo za óibo. Ahérottú e hotá hoiyóre, hotá céc óiye de, onora TV-r moidde kéyal gorón, zara maa boinain eçé giyé kissú manúice boyan diye ar kissú boyan ditou razi no. Háttú hodún háiye, kibábe háiye, kiyólla háiye, yián añárar maa boinain hoyek zone fúnar, onora iín fúnon bála gori. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, yián Balapur PS-or moidde, tabbé, Balapuror moidde ar Babanagoror moidde zara tabbé asé, itarar birudde, itara beggúne tiañ foicá háiye de, fulicor hañsé muk zomani ditou aiccé de, beggúnottú tiañ foicá loiyé de. Zeikka baṭa bore baṭa koumore didde, eçé endilla golot ódde, Latheng Wangor mosola eçé ór, itara Latheng Wang cangori boiyóre diye, ar kissú de ar mikká hoiyóre, to itara endilla koumore zalat diye bazi ó. Tuáñttu hodún hái, tuáñttu hodún hái, bála gori ho. 5,000 tiañ kiyólla loiyé de? Bangladecóttu ekena goiccé aiccé hoiyóre. Hono sobut no fa, hono baade añí tar data ye card ot bekkín dahái, to 5,000 tiañ loiyé de, Nur Hasan ne, Zubair ne, Jera ne loiyé de, aijjó añár card no de. Há, itara beggúne fulicor samne, itarare samne loiyóre, mujrim ol zara tiañ loiyé, itara face to face gawá diyóre ehón neille de. To iín óile de añárar maa boinain, añárar hála ibár hotá beci giyal ar de, alu roún suli suli bóle ibár fua uore gari loi dóijje de, etolla 25,000 goi tiañ loiyé. Ibáye sorasori dahái diye, Zubairore de giya Nur Hasan ne itarare. Itara salan boijje hoiyóre giya gore fulice ehón salanor ki zo, kofi tolob goijje. Itara salan boijje de garir, yián aní dibo hoiyé. To bazi ól, ei zulum iín soler diya. Ehón itarar birudde ze hono awaz tulile, to itarattú entú zaga goribo de endilla. Bosór ke bosór kissú ham no gori baade itara koumor endilla gori suñi suiyóre 25,000, 30,000, 7,000, 8,000 háiyóre, to fulicore zer hoiyóre aziya dóra foijje de bazi. Yián Balapur PS, itara maa boinain iínottú bóle tiañ loiyé de. Yián ada roún suli suli tiañ diyé de bóle. O hála, honnúa ada roúnor tiañ diyé de honnúa, ikká yo. Tuñí to ho tiañ diyé? Hé? Kiyólla diyé de hála? Ho, kiyólla diyé de? Tuáñr fuar nam ki nam? Tuñí hon jubuçit táko? 15 nombor jubuçit. Accá, ar uggwá hare, 15 nombor jubuçit. Bormar hon farar? Ukkolor hon farar? Ambazaror. Toi giya tuñí tiañ 10,000 diyó de, iín keéngori diyó de? Ada rosun 1 kilo hodún, suloni dam? 1 kilo 20 tiañ dóre suli, 10,000 zoma gorí iín diyó de. Ó bazire, endilla zulum. Há? Há. Ekbar diyó 15,000, arek zon diyó 10,000. Hála, tuñí hodún loiyé hon? Hone loiyé de? Kiyólla loiyé de? Mani, ibar zamai, ibá hálar zerfua. Há. Amar biye na te tu ham gori di mas baade aiccí. Há. Te di mas baade aiccí, te Bangladesh gori jang hoiye na. Te ki are di ibar hanbul beci di diye. Accá, natir hanbul beci diye de. Hálar zamai 2 mas ham goitte gil bóle. Itara Bangladesh giye hoiyere complain gori diye. Yar fore na saka, CID police ainne. CID police ainne. CID police, kena saiye saib ada. Há. CID hodde, hodde zaru. Há. Ono Bormar hon farar? Há, nam ki? Nam Nurjan. Gura Miyar ma. Há, Gura Miyar ma, 3 nombor jubuçir moidde itara Borma. Foira bazar na hála? Kintu to CID police uno ki oi? Há. Hodde CID police, añára soille mone, añára redun ki ato. Há, oi duan male na se gare goni. Na se gare goni, diye de 5,000 tiañ. Tuñí aró kissú manúic ehón itarar tabbe ólor birudde sakki dibolla aiccé, gari aiccé itara, ya. Tara dahá zar,